Celebra amor y amistad con el gran vacunatón contra COVID-19 y demás vacunas de la EPS indígena Anas Wayuu. Participa en el sorteo de un bono por 200.000 pesos. Requisitos: ser afiliado nuestro, vacunarte en la ESE Nuestra Señora del Pilar y llenar el cupón con tus datos personales. Espera el sorteo que se realizará este 30 de septiembre del 2022. EPS indígena Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Talata jia so'u kashikat tü aleewakat o'u wayuu sünain awakuunajiraa süpüla tü COVID münakat. Eeweena jia sünain akanajirawaa 200.000 pesos süpüla eeinjanain jia sulu'u tü, eeshii süpüla jüshajirüinjatüin jünülia otta jümaainjanain jia tü EPSIkat Anas Wayuu. Sulu'u sünülia Anas Wayuu, tü eejeerü jia sulu'u tü pitaatkat Nuestra Señora del Pilar, jipirajapa tü karalouktakat, jaapeerü jünülia 30 o'u nükalii kashikai septiembre juyakat tü. Tü EPSIkat Anas Wayuu süpüla anaa. Soto jaa'in jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.